بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم بچو، آز چھُ اَسہِ سون موضوع مےٚ تہِ توٚگ نہٕ کینٛہہ۔ راتھ پوٚر اَسہِ اَتھ اَکھ پیراگرٛاف، آز چھُ اَسہِ بیٛاکھ پیراگرٛاف پٮ۪وان۔ راتھ اوس محمٕدۍ تِلوٕنۍ موٚمُت۔ دَپان، آز پَتہٕ کیٛاہ گوٚو شامَن؟ شامَن ییٚلہِ بہٕ گَرٕ آس، یہِ کُس چھُ وَنان؟ یہِ چھُ وَنان یہِ لٔڑکہٕ، شامَن ییٚلہِ بہٕ گَرٕ آس، نیٚبرِم کوچہِ پٮ۪ٹھ پیٚیَم نظر محمٕدۍ تِلوٕنہِ پَہرٕ کُن۔ دَپان، نیٚبرِم کوچہِ پٮ۪ٹھ پیٚیَم نظر کَتھ پٮ۪ٹھ؟ محمٕدۍ تِلوٕنِس پَہرَس کُن۔ اَتہِ وُچھُم ژوٗنٛگ دَزان تہٕ کَتھ کَتھ گژھان۔ گَرٕ وٲتِتھ ووٚنُم ماجہِ زِ اَتہِ چھِ پنٛچاٹھ لوٚگمُت۔ کَس ووٚنُم؟ ماجہِ۔ کَمیُک پنٛچاٹھ چھِ؟ مےٚ پرُژھمَس۔ کیٛاہ پرُژھمَس؟ ماجہِ پرُژھُم، کَمیُک پنٛچاٹھ؟ محمٕدۍ تِلوانِنۍ ٲشناو ہا آمٕتۍ حِصہٕ رَسَس مٲلِک لاگنہِ۔ تِم چھِ آمٕتۍ أمۍ سٕنٛدِس حِصہٕ رَسَس مٲلِک لاگنہِ۔ ٲشناو۔ بہٕ گوس حٲران، مےٚ اوس نہٕ از تام زانٛہہ بوٗزمُت زِ محمٕدۍ تِلوٲنِس چھِ ٲشناو، تہٕ نہٕ اوس مےٚ بیٚہان زِ تس کیٛاہ آسہِ دُنیاہس منٛز کانٛہہ ٲشناو۔ ینہٕ بہٕ فِکرِ پیوس، مےٚ اوس نہٕ محمٕدۍ تِلوٲنِس کانٛہہ پوٚژھا وُچھمُت یِوان، تہٕ نہٕ اوسُم زانٛہہ بوٗزمُت زِ محمٕدۍ تِلوٲنۍ چھِ کٲنٛسہِ ٲشناو سُنٛد گرٕ گوٚمُت۔ تس اوس میٲنۍ کِنۍ کُنُے ٲشناو، سُہ بدری دانٛد۔ دانٛد اوسُس ٲشناو، یہِ اوس ونان، دپان، مےٚ چھُ تس تیُتُے یوت وُچھمُت۔ یہِ وُچھنہٕ خٲطرٕ زِ محمٕدۍ تِلوٲنِس کم ٲشناو ٲسۍ، درٛاس بہٕ گرِ تہٕ گوس محمٕدۍ تِلوانیُن۔ کوٚت گوس؟ محمٕدۍ تِلوانیُن۔ محمٕدۍ تِلوانہِ پہرٕ ٲسۍ زٕ کُٹھۍ۔ یُس أمِس پہر اوس بنٲیِتھ، اتھ ٲسۍ زٕ کُٹھۍ۔ أکِس اوس ناو گان تہٕ بیٚیِس ڈنٛگِج۔ گان چھِ ونان تتھ، یتھ منٛز چاروٲے، تیٖر ویٖر آسان، تتھ چھِ ونان گان۔ ڈنٛگِج چھِ ونان تتھ، یُس یِمن لورٮ۪ن وورٮ۪ن ہُنٛد، ٹُکرن وُکرن ہُنٛد یِیہِ بناونہٕ، تتھ پٮ۪ٹھ چھِ یِوان تھاونہٕ گاسہٕ تہٕ پتہٕ چھِ تتہِ شۄنٛگان۔ گانس منٛز اوس تِلوٕنۍ وان تہٕ دانٛد۔ گانس منٛز کیٛاہ کیٛاہ اوس؟ اکھ اوسُس تِلوٕنۍ وان، یہِ اوس تیٖل کٕنان، بیٚیہِ اوسُس دانٛد۔ ڈنٛگجہِ پٮ۪ٹھ اوس محمٕدۍ تِلوٕنۍ رنان، بیٚہان، شۄنٛگان تہٕ خٔریٖدارن تیٖل کٕنان۔ تتھ ڈنٛگجہِ پٮ۪ٹھ، سُہ چھُ آسان اکھ کُٹھ ہیوٗ گٔنٛڈِتھ، تتھ پٮ۪ٹھ اوس اکھ تیٖل کٕنان، بیٚیہِ اوس بیٚہوان، شۄنٛگان تہٕ رنان۔ ڈنٛگجہِ پٮ۪ٹھ کھسنس ٲس گانہٕ مٔنٛزۍ پچوٗ ہیر۔ دپان، اتھ اوس، یہِ چھُ آسان تھوٚد بنٲیِتھ، اتھ پٮ۪ٹھ کھسنہٕ خٲطرٕ ٲس پچوٗ ہیر۔ بہٕ یُتھُے گانس منٛز ژاس، اتہِ وُچھُم بدری بِہِتھ۔ دانٛدس کیٛاہ اوس ناو؟ بدٕرۍ۔ بدٕرۍ اوس اتہِ بِہِتھ انہِ گٔٹِس منٛز۔ کتھ منٛز اوس بِہِتھ؟ انہِ گٔٹِس منٛز۔ درٛامُن کران، ژاپان یہِ گاسہٕ واسہٕ تہٕ وۄشا وۄشا ترٛاوان۔ بیٚیہِ کیٛاہ اوس ترٛاوان؟ وۄشا وۄشا۔